Hello ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de ian 11, 12 month, 2025 mo. De ripengrang, da·alni second-na anga na·simangna angni formula gita ra·bataia, jemangan na·simang second-ko kal·na sikachim kal·na gita man·gen mo. Ripengrang, da·alni isapko natna skang mijalni result-ko manggijani platna, mijalo de first-o baita kal·a, 12 kal·a mo. First-o 12 kal·a, second-o de baita 26 kal·a mo. Da·ode ian na·simangna house-ko anga mijalora baitako on·achim. House-ko anga na·simangna 6-ko on·a mo. Ending-ko, house-ko 6 aro 5-ko on·achim. Ending-ode na·simangna second-o baitako on·a, 3-ko on·a, 3-ko on·a, 6-ko on·a mo. Da·ode ian na·simangna 6 ending de second-o namen success ong·taia. Jemangan mijalo second-ko na·simang ending ra·a, ending ra·gipade man·engen mo. Da·ode anga na·simangna da·alnaba isapko ra·bataia, jemangan second-ko kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan isapko kal·na sika na·simang kal·na gita man·gen mo. De da·ode, da·alni house-ko anga na·simangna on·atgen. Jemangan house-ko kal·na sikachim na·simang kal·na gita man·agen mo. Ripengrang da·alni house de, da·alni house de baitako man·achim anga 6-ko man·ane. 6-ko man·a, 9-ko man·a mo. Ending de baitako man·a, 7-ko man·a, 8-ko man·a mo. Da·ode jemangan na·simang house ending-ko kal·na sika kal·na gita man·gen mo. Da·alni house de na·simangna ian 6-ko on·atenga, 9-ko on·atenga. Ending de na·simangna 7 ming 8 mo. Jemangan ending ra·na sika na·simang 7 ming 8-ko ra·na gita man·gen. Da·ode ianiko house ending-oniko tari kal·ode ming 12 guti ong·katgen. Skangba na·simang ianiko 69, 96 dake kal·bo. 78, 87, 79, 97, 68, 86, 67, 78, 67, 76, 98, 89, iano ming 12 guti ong·katgen. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok mo. Jemangan na·simang house-ko ra·na sika ra·aibo, jemangan ending-ko ra·na sika ra·aibojok na·simang. Da·ode anga na·simangna da·alni pair number-ko on·atna. Da·alni pair number-ode second-o na·simang pair number kal·nakode. 11, 00, 00, 33, 77, 88 mo. 88. Jemangan na·simang pair number-ko ra·na sika, ia 88-ko ra·e nibo. Ia 11-ko ra·e nibo mo, jemangan ra·na sika, ra·e nina gita man·agen. De da·ode, da·alni direct number-ko anga second-na ra·benga mo. Da·alni direct number-na. Jemangan na·simang direct number ra·na sikode, da·alni direct number-ode 71, 70, 73, 74, 74, 78, 79. Iako ra·e nibo mo. Ripengrang unikode na·simangna ia 74-ko on·atenga, ia 70-ko on·atenga mo. Jemangan ra·na sika ra·aibojok. De da·ode, jemangan na·simang hit number-ko ra·na sika ra·e nibo. Da·alni hit number-ode, da·alni hit number-ode 82, 84, 85, 80, 81. Ia 81. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. De ripengrang unikode 81-ko ra·e ni, ia 82-ko ra·e ni mo. Ia minggniko na·simarangna on·atenga. De ripengrang da·alni video de rangsan nisopa sakantikon mitela.